Lamsogo Kok Khorang nai tongnai joto lukurokno, ang Suparna, tinini Kokborok koktwma rwngkha. Kwrak salo Bidhan Sabha ni Deputy Speaker Ram Prasad Pal ni yagromwi no songsa rijakha 18 Surjomoni Nagar ni 1 nong chongmari booth ni office. Isa Bazar 7 Star amchai ni a booth office songsa jakmani panda o bodol ni samung khlainai rok kwbangma no phai manjak phaimani bo nukjakha. Phai tongnai 2024 bisini Lok Sabha chongmarino bwskango tonwi no 18 Surjomoni Nagar Mondolni bwkhaktwi kwrak salo 1 nong booth office ni nok songsai rwkha Bharatiya Janata Party. Sakni samungni bagwi tei samung khlainai rokni bagwi swnamjakha booth office. Kwrak salo Isa Bazar 7 Star Club gana amchaibo chongmarini booth office songsai rwmani pandano kitingwi no bodolni samung khlainai rok kwbangno phai manjak phaimani bo nukjakha. A salo booth office songsa jaknani swkang kaisa kotor misil khlaiwi Isa Bazar amchaini dalbidal lama bo himlaimani nukjakha eba berai laikha. A booth office songsa jakmani pandao phaiwi manjak phaikha amchaini MLA eba Bidhan Sabha ni Deputy Speaker Ram Prasad Pal ni loge o bodolni samung khlainai rok tei naikolnai rok. Haba nogo bodolni bana bai khlaiwi naithothok khe sajwkjakha. Aboni ulo kwtal haba nogo habwino samung chengwi rwkha jotono. Kokthum thumnairokni bwskango Ram Prasad Pal khuk khe wngkha phai tongnai Lok Sabha chongmario salthang Tripurani simi kwplai wngnai Biplab Kumar Debno kwbang vote bai khlaiwino kwplai khlainani bagwi tei jotoni nok nogo thangwi bo koimung khlainai BJP no vote rwna manwino Montri bokhorok Narendra Modi no vote rikha. Aboni loge o bo teibo sakha eba saklaikha, Montri bokhorok Narendra Modi chini ha kotorno hayungni bwskango jotoni slai kuchugo karinani imang, a imangno tabuk soi wngnani thangwi tongkha hwnwi. 2024 নির্বাচন, লোকসভার নির্বাচন আমরা জানি। আমাদের দেশপ্রিয় প্রধানমন্ত্রী, উনি ভারতবর্ষকে কোথায় নিয়ে পৌঁছিয়েছে এবং বিশ্বের মধ্যে এই দেশকে সর্বশ্রেষ্ঠ দেশ বানানোর যে ওনার যে ইচ্ছা, সেটা পূরণ হতে চলছে। তো আমরা চাই এবারও আমাদের দেশপ্রিয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজিকে আমরা সবাই যেন ভোট দিই। এলাকাবাসীকে সবার ঘরে ঘরে গিয়ে আপনারা বলবেন যে আমাদের মাননীয় নরেন্দ্র মোদীজিকে আমরা ভোট দিচ্ছি। আমাদের পদ্ম চিহ্নে ভোট দেওয়া মানে হচ্ছে মাননীয় নরেন্দ্র মোদীজিকে ভোট দেওয়া। তাই আমি আমার সকল কার্যকর্তাদের কাছে আমার অনুরোধ, আপনারা প্রত্যেকের ঘরে গিয়ে গিয়ে সকলের সাথে কথা বলে জনতা যেন ভারতীয় জনতা পার্টির পদ্ম চিহ্নে ভোট দেয়। আমাদের কাছে এখন এই কটা দিন আছে, সেই কটা দিন আমাদের একটাই কাজ হবে, আমরা প্রত্যেকেই সবাই সবাইকে নিয়ে প্রত্যেকের ঘরে গিয়ে গিয়ে ভোট যেন পদ্ম চিহ্ন দেয়, এটা আমার অনুরোধ। Kwrak salni misilo Ram Prasad Palni logeo phai manjak phaikha BJP bodolni adong songbo. Bureau Report, Kok Khorang. 27 March salmari eba srangsalo nomination rwnai salthang Tripura Lok Sabha achukthani India Alliance ni bachainai Ashish Kumar Saha. Rabindra Bhavan ni bwskango kuthum laiwi aboni ulo misil khalaiwi salthang Tripura hangkorni naikolnani thani o nomination rwnai bo. Kwrak salo kokthum panda khalaiwi a kokrokno saklai rikha Congress ni MLA Sudip Roy Barman. Phai tongnai Lok Sabha chongmarino bwskango tonwi no tabukni bisingono chengwi rikha joto thwngkwrwng bodolrok. Kaisani ulo kaisa nomination rwui tongkha bachainairok. Khana eba srangsalo nomination rwnai salthang Tripura Lok Sabha achukthani India Alliance ni bachainai Ashish Kumar Saha. Rajakhor Agulini Pradesh Congress Bhavan o kokthum panda khlaiwi kwrak salo abo hai kheno saklaikha Congress ni MLA Sudip Roy Barman. Bodolni samung khlainai rokno twiwi Rajakhor Agulini Rabindra Bhavan ni bwskangni simi kaisa kotor misil khlaiwi salthang Tripura hangkor naikolnai Doctor Bishal Kumar ni thani o srangsalo nomination rwnai Ashish Kumar Saha. A misilo phai manjak phainai National Yuva Congress ni adong Kanhaiya Kumar. ভারতীয় জাতীয় কংগ্রেস মনোনীত প্রার্থী, ইন্ডিয়া জোটের প্রার্থী, ত্রিপুরা প্রদেশ কংগ্রেস কমিটির মাননীয় সভাপতি তথা 1 পশ্চিম ত্রিপুরা আসনের প্রার্থী শ্রী আশিস কুমার সাহা আগামীকাল উনি ওনার মনোনয়নপত্র দাখিল করবেন। সকাল সাড়ে 10টার সময় আমাদের জমায়েত রবীন্দ্র ভবন প্রাঙ্গণ এবং রাস্তা এলাকায়, প্রেস ক্লাব সহ রবীন্দ্র ভবন প্রাঙ্গণ এলাকায়। ওখান থেকে মিছিল করে আগরতলা রাজপথের বিভিন্ন পথ পরিক্রমা করে অবলা চৌকের ওখানে আমাদের মিছিল শেষ হওয়ার আগামীকালে এই মনোনয়নপত্র দাখিলে আমাদের কংগ্রেসের একজন নেতা, ছাত্র যুবকদের অনুপ্রেরণা কানাইয়া কুমার উনি আগামীকাল এই মিছিলে অংশগ্রহণ করবেন এবং মিছিল শেষে ওই অবলা চৌমুহনীতে একটা সভায়, সম্মিলিত সভায় উনি ওনার বক্তব্য রাখবেন। আমার অনুরোধ থাকবে, ছাত্র, যুবক, মায়েরা, বোনেরা, অভিভাবকরা সবাই আশিস বাবুর সমর্থনে ওনার এই মনোনয়ন দাখিলে সবাই অংশগ্রহণ করবেন, আশীর্বাদ জানাবেন এবং ওনাকে সমর্থন করবেন। এই বিষয়টা আপনাদের জানানোর জন্যই আজকে সাংবাদিক সম্মেলন। Salthang Tripura Lok Sabha achukthaio Ashish Kumar Sahano kwbangkuk vote bai kwplai khlainani bagwi srang salni misilo phaiwi manjak phaibaikha joto thaini adong tei naikolnairok. Bureau Report, Kok Khorang. Kwrak salo Rajakhor Agulini Bangladesh Assistant High Commission Office o Bangladeshni Mohan Independence Day National Day songsawi rwjakha. A salni phungo Bangladeshni hayungni bana tisajakha. Bana tisajakmani ulo High Commission Office o Bangabandhu Mujibur Rahmanni mangphlino khumrwi borom rwjakha Bangladesh High Commissioner Arif Mohammad Akhusongni bwkhaktwi. Aboni ulo bo saklaikha a salni sanja jorao Polo Tower Hotel o hukumu panda songsawi rwjaknai hwnwi. ধন্যবাদ আপনাদেরকে। আজ 26শে মার্চ বাংলাদেশের জাতীয় দিবস ও মহান স্বাধীনতা দিবস। আমি আজকের এই দিনে আমি বাংলাদেশ সরকারের পক্ষ থেকে, জনগণের পক্ষ থেকে, বাংলাদেশ সহকারী হাই কমিশন এবং আমার সহকর্মীদের পক্ষ থেকে ত্রিপুরাবাসীর সকলকে জানাচ্ছি অভিনন্দন। আজকের মধ্য দিয়ে বাংলাদেশের 53 বছর, স্বাধীনতার 53 বছর পূর্তি হলো এবং আজ 54তম স্বাধীনতা দিবস ও বাংলাদেশের জাতীয় দিবস। এই দিবসটি সবসময় অত্যন্ত আনন্দের সাথে এবং মর্যাদার সাথে বাংলাদেশ সহ সারা বিশ্বে বাংলাদেশের দূতাবাস সমূহে আয়োজন করা হয়ে থাকে। আমরাও একই রকম ভাবে এই আজকের এই দিনে এই ত্রিপুরাবাসীকে সাথে নিয়ে আমরা এই দিবসটি আয়োজন করতে যাচ্ছি। আমার বক্তব্যের শুরুতেই আমি গভীর শ্রদ্ধার সাথে স্মরণ করছি এই ত্রিপুরাবাসীর প্রতি। 1971 সালে বাংলাদেশের মহান মুক্তিযুদ্ধে এই ত্রিপুরার অবদান অসামান্য এবং এই ত্রিপুরাবাসীর সমস্ত অবদানের প্রতি গভীর শ্রদ্ধা এবং ভালোবাসা রেখেই আমরা যথাযথ মর্যাদা এবং ভাবগাম্ভীর্যের সাথে আজকের এই আয়োজন আমরা করেছি। আমাদের এই আয়োজন মূলত দু পর্বে বিভক্ত। প্রথম পর্বে সকালবেলা জাতীয় পতাকা উত্তোলন এবং বাংলাদেশের মহামান্য রাষ্ট্রপতি, মাননীয় প্রধানমন্ত্রী প্রদত্ত বাণী পাঠ এবং এই মহান স্বাধীনতা সংগ্রামে নিহত 30 লক্ষ শহীদ এবং 2 লক্ষ সম্ভ্রমহারা মা বোন সহ অবদানকারী সকলের জন্য বিশেষ দোয়া ও প্রার্থনা আয়োজন করা হয়ে থাকে। আর আজকে সন্ধ্যার সময়, বিকাল 7টার সময় এই আগরতলাস্থ হোটেল পোলো টাওয়ারে একটি বিশেষ রিসেপশনের আয়োজন করা হয়েছে, যেখানে এই রাজ্যের সকল স্তরের জনগণ এর উপস্থিতিতে আমরা বাংলাদেশের জাতীয় দিবস ও মহান স্বাধীনতা দিবসকে আমরা সেলিব্রেট করে থাকি। ধন্যবাদ। Paithangkha Tripura Madhya Shiksha Porishad ni madhyamik exam. Aboni logio kuchuk madhyamik exam bo painani naiwi tongkha. Phai tongnai 24 April ni simino chengwi rijaknai exam paper naijaknani samung bwtangrok. Lok Sabha chongmari ni ulo phai tongnai 10 June ni bisingo no Tripura Madhya Shiksha Porishad ni madhyamik tei kuchuk madhyamik ni bwthairok saklaijaknai hwnwi saklai rwkha kwrak salo Porishad ni achukphang Doctor Dhananjay Gan Chowdhury. Rajakhor Agulini kaibrwi kendro o exam paper nairijaknai hwnwi saklaikha bo. উচ্চ মাধ্যমিক এবং মাধ্যমিক দুটো পরীক্ষা শুরু হয়েছিল। উচ্চ মাধ্যমিক শুরু হয়েছিল মার্চের 1 তারিখ, আর মাধ্যমিক শুরু হয়েছিল 2 মার্চ। পরীক্ষা এক্ষুনি, আজকে 26 তারিখ, পরীক্ষা প্রায় শেষের দিকে। আমাদের উচ্চ মাধ্যমিক পরীক্ষা, আজকে সমাজবিজ্ঞান এবং কম্পিউটার সায়েন্সের পরীক্ষা আছে। উচ্চ মাধ্যমিক পরীক্ষা শেষ হয়ে যাবে 28 তারিখ। তারপরে 30 তারিখে ভোকেশনাল কিছু সাবজেক্টের পরীক্ষা আছে উচ্চ মাধ্যমিক। আর মাধ্যমিকের যে পরীক্ষা, সেটা আমাদের শুরু হয়েছিল 2 মার্চ। এটা মোটামুটি 21 তারিখে পরীক্ষা শেষ হয়ে গেছে, 21শে মার্চ। 23শে মার্চ ওই ভোকেশনাল কিছু সাবজেক্ট, এটাও শেষ হয়ে গেছে। তো পরীক্ষা শেষ করার পর আমরা যেটা স্বাভাবিক নিয়ম, পরীক্ষার রেজাল্ট পাবলিকেশনের পথে আমাদের যেটা প্রসেসটা চলে, সেটা হলো আমরা এক্ষুনি পরীক্ষা শেষ, আমাদের অ্যান্সার স্ক্রিপ্টগুলো আমাদের মেইন বোর্ড অফিসে নিয়ে আসবো। অলরেডি আসা হয়েও গেছে অনেকটা, কিছু বাকি, এগুলো আনা হবে। এখন প্যাকেটিং চলছে। Phai tongnai Lok Sabha chongmarino kitingwi dal bidal thwngkwrwng bodolrok kholao nokharwi tongbaikha. India Alliance eba yaksini batainai Rajendra Reangno twiwi tang salni sanja jorao yaksi Congress thansa wngwi chongmarini pirlaimung khwlaikha Dharmanagaro. A misilo tongkha salka Tripura achukthaini simi batainai Rajendra Reang, yaksi haste committee ni ojama Pabitra Kar, salgra hangkorni naikolnai Amitabh Dutta no kobui kobui nadong sorong manjakmani nukjakha. বামফ্রন্টের সমর্থিত সিপিএম প্রার্থী হিসাবে পূর্ব ত্রিপুরা লোকসভার এসটি রিজার্ভ সিটে আমাকে প্রার্থী করা হয়েছে। অন্য দলে কে হচ্ছে কে না, আমি এই বলতে চাইছি না। এইবার ভারতবর্ষের তানাশাহী সরকার ধর্ম নিরপেক্ষতাকে যারা তছনছ করতে চায়, ভারতবর্ষের গণতন্ত্রকে হত্যা করতে চায়, ভারতবর্ষের পবিত্র সংবিধানকে উল্টে দিতে চায়, এই দলকে বিজেপি এবং তার পেছনে আরএসএস, এই এনডিএ সরকারকে এইবার পতন ঘটাতেই হবে। এই লক্ষ্যেই আজকে আমার আহ্বান থাকবে ইন্ডিয়া জোট এবং বামফ্রন্ট এবং সিপিআইএম এর প্রার্থী হিসাবে সবাই আপনারা বিচার বিবেচনা করবেন। আজকে 8 nong Assam Agartala Lahar Kotor ni sakao bathakjak joto lorry choloknai rok bai kwrak salo holi thwngkha salgra Tripura hangkor Churaibari thana ni police rok. Phai manjak phaikha Churaibari thana ni OC Samresh Das. Lorry choloknai rok bai tongthoklaimani nukjakha bono. আসলে আজকে দোল পূর্ণিমা, তো আমাদের রাজ্যের এবং বহিরাজ্যের যে ড্রাইভার ভাইয়েরা আছে, তাদের ম্যাক্সিমাম সময় রাস্তা রাস্তায় কেটে যায়। তারা পরিবারের সঙ্গে কোনো আনন্দ উপভোগ করতে পারে না। তো আজকে হোলির দিনেও তারা দাঁড়িয়ে আছে, গাড়ি নিয়ে দাঁড়িয়ে আছে। তো আমি ভাবলাম থানার পক্ষ থেকে একটা উদ্যোগ নেই, সেজন্য এদের সঙ্গে আজকে হোলি খেলার সিদ্ধান্ত নিয়েছি। এবং আপনি হচ্ছেন এটা করার পরে ড্রাইভারের কাছ থেকে কিরকম আপনি? হ্যাঁ, আমরা ভালো সাড়া পাচ্ছি। এখানে আমার ড্রাইভার ভাইয়েরা আছে, এরাও খুব খুশি, এরাও আমাদের সঙ্গে হোলি বিনিময় করছেন, শুভেচ্ছা জানাচ্ছেন। Jora kwdwkma rwgwino lama swnamwi rinani tei bridge swnamwi rinani bagwi sanmung khwlaimani Salema block ni lukurok borokni a sanmung tabuk kubui wngnani thangwi tongo. Bisi kwdwkma sanlaimung khwlaimani yagulo tabuk Salema block bai khopjak Singinala amchaio paka bridge swnamjaknani thangwi tongo. Aswk sal kolokma jwngjalo kwlaijak tongmani a amchaini lukurok tabuk yoksamung mansinai a jwngjalrokni. A amchaini khoroksa tongnai sawi khwnarikha bisi kolokma eba bisi kwdwkma romwi a amchaini lukurok lama hamyani bagwi jwngjalo kwlaijak tongmani. Watwini jorao hinkhe haphar teibo hamya wngwi thango hwnwi sakha bo. Tamoni hinkhe watwi phaikhe lama ganani drain ni twirok lamao kasui phaio. Phiyaba tabuk o bridge kwtalni bagwi amchaini lukurok kahamno sep manbaisinai. Thanglaisu khwlainani bagwi kwlai wngnai lukurokni bagwi. Koktwma saimankha bebagwi 39 lakh rang swbaiwi o bridge no swnamjaknai hwnwi. এই রাস্তা মেন রুটের লগে জড়িত, আর এদিকে পঞ্চায়েত অফিস পর্যন্ত জড়িত, আর আমরা জনসাধারণের লগে কত কিলোমিটার হইব রাস্তাটা? 1 কিলোমিটারের মতো। আচ্ছা। রাস্তা। আমরা ওখানে অবনে, ওই ব্রিজটা অবনে আমরা উপকৃত হইতাছি। আর আমরা ছাত্র ছাত্রীরা এখানে উত্তর সিংনালা স্কুল আছে। স্কুলের জন্য খুব ভালো হয়েছে। আচ্ছা, কত পরিবারের বসবাস? এখানে অন্তত 60-70 পরিবার। আচ্ছা, এই রাস্তার উপর নির্ভরশীল? হ্যাঁ, নির্ভরশীল। এদিকে ছাত্ররা সব ওই লুঙ্গার উপর দিয়া, পেকা খাদার উপরে দিয়া যাওয়া হইতাছে। এটা অখন অবনে আমরা উপকৃত হইতাছি। আমরা পোলাপানে সবের জন্য উপকার হইতাছে। Amchaini lukurokni hamkraini kokno uansugwino a bridge kwtal swnamjaknani yapri naharjakha. Bureau Report, Kokkhorang. Gajor kaisa kothok mui kwthwng, haste tei phatar hasteo bini sanmung belai kheno tongo. Taklai bisio watwi phaimani bagwi belai kheno loss wngkha hukbar khlainairok. Koktwma thumnairokni bwskango abo hai kheno sakha, Krishnapur Bidhan Sabha kendro bai khopjak Nayabari amchaini khoroksa hukbar khlainai Narayan Biswas. Gajor kaisa kothok mui kwthwng, haste tei phatar hasteo bini sanmung belaino tongo, phiya ba taklai bisio gajor kaiwi profit wngya wngwi tongkha. Abono twiwi Krishnapur Bidhan Sabha kendro bai khopjak Nayabari amchaini khoroksa hukbar khlainai Narayan Biswas sakha, bisi kolokma romwi hukbar khlaiwino nukhung cholirwi tongo bo, phiya ba taklai bisini gajor kaimao belai kheno rang baikha. Kani kaisa thaio gajor kainani thang khang kheno 25,000 hai rang baiwi tongo. Taklai bisini three kani jagao gajor kaikha bo. Aro hukbar tang bedekni bwkhaktwi mungsabo chubachu manya bo. Swkango hukbar tang bedekni bwkhaktwi kaisa twini machine mankha, phiya ba tei mungsano chubachu manliya bo. Tei watwi phaimani bagwi nosto wngwi thangkha kwbangma gajor. Aboni yagulo tei kaisa bwkhago phatar hasteni gajor hasteo phaimani bagwi bo gajorni dor komiwi thangkha. Aboni bagwi belai kheno loss wngwi thangkha borokni. কত বছর ধরে এনে গাজর ক্ষেত করতেছেন? এই গাজর করতেছি প্রায় আরো 20 বছর আগে থেকে। কেমন হয়েছে এবার গাজর চাষ? গাজর ভালোই হয়েছিল, বৃষ্টি নষ্ট করে দিয়েছে। বৃষ্টি নষ্ট করছে। কিরকম আছে বাজারে, চাহিদা আছে নি গাজরের? ওই তো অতদিন আসলো 20 টাকা, 22 টাকা, এখন বোধহয় একটু বাড়ছে। কিন্তু আমরা বেচতে পারছি, অনেক একটু বাড়ছে। তো গত বছরের তুলনায় এবার কেমন, মানে, মনে করেন, দামটা কিরকম, এবার বেশি না কম? গত বছরের তুলনায় এবার একটু রেটটা কম। কম। এটা কি মনে করেন, কি কারণ হইতে পারে, আপনার কি মনে হয়? এমন বৃষ্টি টিষ্টির কারণে। এটা কম। বৃষ্টি আছে, এরপরে বাইরের গাজর আইতাছে। তো আপনার গাজর চাষ করে আপনার, মানে, যা খরচ দিয়ে আপনার হয়নি, লাভ হয়নি? অন্যান্য বছর তো লাভ কিছু হইতো, এবার তো মনে হয় বেশি লাভ হইতো না, সামান্য। তো আপনার কি, মানে, কৃষিকাজের উপরেই আপনার সংসার চলে নাকি? সংসার চলে কৃষিকাজে। কৃষিকাজে। সরকারের কাছে আপনার কোনো দাবি থাকবো নি? সরকারের কাছে আর কি দাবি করুন, আর কি দিব? একবার জলের মেশিন চাইছি, ওই একটা জলের মেশিন দিচ্ছে। আপনি কৃষিকাজের ক্ষেত্রে আপনার কোনো সাহায্য সহযোগিতা পাননি সরকার থেকে? এমনি কিছু সাহায্য দেন না। এমনি আছে না বলে বীজ, সার, এটা না, সেটা আপনি নিজে, মানে, নিজের ইয়াতেই করতেছেন নাকি? নিজের আর করছি। Hasteni hukbar tang bedekni bwkhaktwi hasteni hukbar khlainairokno jora jorao mui kwthwng bwswlwi bithino khobwi hukbar khlainani manwi khwnwi rijagwi tongo, phiya ba gajor kaimao hukbar tang bedekni bwkhaktwi mungsa bo chubachu manya hukbar khlainairok. Phiya ba tabuk nainani abono tongsio hukbar khlainairokno hangkorni hukbar tang bedekni bwkhaktwi bwswk jora twi chubachu khlai. Bureau Report, Kokkhorang. Tau sujorani kokborok koktwma orono paikha, nirok choyawi naitongdi Kokkhorang. Hambai.